Teho geti Kafi Televizhiin aade dabbechina'otilla, Kafi Televizhiino besheti shabaatte natina'o daggooch bi gaawati shuunena'on moochoo ciinnimmi kuxina'on tookki bi iihaateti shalligeto mooch gabina'ona hanaach iihaatiyo geddemmone. Ebi shalligoota ittoshichoo gaacemmone. Ittoshi noonena'o shalligoona'o qoode gaatalla, meeti mooyina'on taachoo hakkone immi shalligoona'ona beeti qoodooche, hanaach programoon yaabebe yaago geddem taa Mihret Maammena, eboommona no shuune ayo Taammene Beyyenna Ibaare Onone, kaamere qoppecho Abeel Tesfaye no tookki shaaddibe yaago geddemmone. No programo no kotoo yaaf ikke shaaddi duubon ittoshi shakkichoote boon, gallaame gooro. Shaadde duubooche wotta danetonilla, illa taam ebi aaf meeti mooyina'onilla no aadoona no shaadde aabeecheti kaattena'o beetete. Hin aadoolla beshe shabaatte natina'o daggoochilla bi gaawati meeti mooyina'o beetete. Are daggoocholla ikkikke aahina'o aalliyanina'one, ebooshoolla gabina'ona xobochaatiti mooyina'o beetete getone. Ikaareto mo be shalligwaamo shaahi beetone katijiboon. Bi xaashoo Mihret, no aade dabbechina'o tuwaama digge beetote. Illa taatoona naayoona echeta itte irtoo alletina. Gisheena gishoona echeta itte irtoo allehe no kafecho. Amo tuneba amo tuneba beshe shabaatte natina'o daggooch Kafi Televizhiino bi waati kaattena'o, ke akindena'o. Wodde toollena'o, aroon bi besheti marena'o, wee yawena'o. Nooye beshe inooche barooch dojuwaa hakkimmina'o. Tuneban wotta, are raggooch waaxiyaache. Ebi beddaaha tookki waati guccinina'o, xuggena'o, angixina'o, aabchi waaxe hone immo kemmo tunemmona. Illa ebin waaxo hakke gaata, inu te waaxooch echiyoona tune gaata bi tuntoochiye. Ebi beddaaha Kafi qeejjo yeri biichin ba wodde woxxoona getone. Kafi guudooch kechi beeti woxxo, beshe woxxoon hini kichi inooche shuunebe bi hammimmona, andin goore getiyo goorooche daakkoona beeti ikkikke mooyina'o ma'i ma'i waammona. Noochoommo shaahe televizhiino kechiti ikkikke aadena'o beddaaha ma'i i boono hicciti mooyo beeti qoodooch. Hichoona immi mooch bedam, ebi ubbe kafecho kashoona beetine, bi qiichichana hin hichemmo. No maayo gaata, no akkito toonambon, no maayo tunemmono, no maacco kindi immi shalligoonane. Yaabechooch, gaannechooch, doyetooch, yiitena'ooch. Kitaamito shiijito kone immoochin shalligoon kindiboone. No kindi taa, nooch beeto immon no rufana. No aadoo neede beegeto ikke mooyo no iga gaata aabchi boono immito mooch gamni iihaato giite. Illa bin beqqimmonane hanaach indindoona no ibaatemmo. Are tommooch ame mooyina'o tiitete, ame gaayemmo halle Kafi Televizhiino shokkeritone bi deqqi waatooch shabaatten raggooch bi halliti gaayemmona'o amena'one? Egi shigete tirtena'o amena'one? Waammooch qooteti kaattena'o amena'one immoniye no ibaatemmo, Mihret. Ishi la galleta beena. Eboommo inoonno tiijjimmona naballotonone. Amooch wodde kaalle Kafi Televizhiino la Kafi shiishechone. Ebich Kafi shiishe televizhiino bi tunoommona Kafi noonoon baach tuniyaan beta bi shaaddi beeto. Bi daggooch beeti barbare shiishe noonina'ona shuuno bi kotti tiino beete. Naayi, Xaari, Amaareena Kafina andich shuune tommooch beete. Tunebaane bee gubbilla beeti gooroona yamoona bi shuune moochella Ingiliize noonoo ikkoone getone. Ebichilla agete daqqoona shooye daqqoona bo moono kitaamitooch beeti beeshonuta Kafi guudooch beeti noonina'ona ebooshina bi maccooch gaacoo bi immi beeti hinone beeto. Ebinilla gaawatooch meeti mooyina'o qaawihete. Amooche? Wonti gettito moolla Kafi guude qeejjo meeti mooyina'ona dego geddi beete. Eboommono maccena'o boono geddi beeti degena'o beetete. Tunebaani ebi baach bedaache itti moocheena. Itophiya daggooch beeti shiishe raadiyaadena'o beetete. Maccena'o deggi beetina'o beetete. Maccena'o ame kaattoonan boono deggi beete? Gochecho hadur bi daneti gaashe yeyooche. Gutte kishoommon, uuche kishoommon, xugge xuggena'ooch, xugge yaabechina'ooch kaattoonane boono immi beeto. Boono danitooche uuche kubbaayoono tuneba ikke kubbaayoono tuneba buushoona. Xugge belletoon boono kichimmona arooch hin shiishe raadiyaado tunemmone immi shalligoona arooche kuche beeti gichechee woxxo beete getone. Eboom kaattoona dego hakkehe. Kaamoona la dego bulli kaallo gijjo haddem gijjo baattone ambeetena. Nooch bi gaacci beeti kaattoona nooch no dana beeti yeyoochena. Eboom kishoona qoodo hakkehe getone. Ama'oochella biichinne gijjo yechintoonon bi shuuraare beeto. Amo ebeshon Kafi kitaame tobbeeti meeti mooyina'o qoocena'on, kiinena'on, qaappena'on macco ariibe, showo ariibe, ageto ariibe getona. Kafi Televizhiino la meeti gommon hammi beete getone. Ebichilla ekike tolle na obetete shayoochena macco muqaawiye. Kaame ayyere saato kaamona bi shuunemmoch. Halla andi tuneton andi bekkech beshemmoch kaamona bi beshemmoch. Bi qaabeti inneno beete qaawo koniyo no qaawiye. Tune baan ebich hamochota nooch tollo tune beeti mooyino beetete. Ebo shino ame kaattona shaaddiyo no qaawiye immi shalligo boono tijjito beete. Halla reeto mooche itti tash tijje beddimo taammo amone. Beshonota ebi maccena'ona taatona macconon danii beeti. Ya'one ebi ya'on ame kaattona kuphire hambona. Halla beshona la itto ane tiimmo gaata kuphemmi shalligo teemmoni taabe qoodoch. Ebi ya'on ame kaattona yeshono qaawihemmi shalligo tii beete. Taashoni andi waan indemo leta waan tonon bi beeto xoobochi shalligone xoobocha amo teena ame toommooch mashaamooch shakkehe immochino hammemmo no dabbechino. Kafi shiishee televizhiino andi bi shaggit daqqooch bi shaggit kaatto ame kaattonani hini bi shaggito ibeetonana gubbotta televizhiine shuunon aabichire aaf bi kechem hinnona degere shuunabona ibeeti mooyo toommooch xeppotunita konjo ima giiti injo bi tunet qoodoch hin injolla. Kafi shiishee televizhiino no immona Kafi maccooch bi kiinon bi qocon bi amittinon bi shuune yawon bekki beeti shuuneena'on ubba aagete daqqooch beet maccooch bekki beet televizhiino bi tunet qoodoch ebichi hinnona hanaach hin injon no koto gubbiqach no shiijeroch no beshiyemmi oogoge shuuneena'oche ikko yich no niheena'on no nihaniina'o shuunet shuuneena'on tunet qoodoch hin injo oogichi ina konjo ima injon dabbona gubbiqach no shuuni beda shuuneena'ono daammem injone beeti shalligone taa beeta. Kafi shiishee televizhiine aado ame hinnona waa ebich beddiye amoche kotti ame daqqooch beddite ibeetoni gabnona no digene immona dabbemmi kaatteena'och amame shuuneena'on tookki shuuno qaawihe ame yaweena'on dabbo qaawihe ibeeton gogoona booyo qaawi beeti xoobo tunet qoodoch oogichi galleti mi xoobone ibeet shalligo beet. Kafi shiishee televizhiine aado duudi ikko 2012 natooche kotti hanaach bedda shabaatte naton haddi wodde shuuneena'oni shuunebe waati shiishee televizhiine aado bi tunooni elleto noone. Bi waati noochi wotta bi besheti, bi shaaddeti, irtiibeeti mooyina'o, kirkiche mooyina'o beetono giddeti senedooche xiisho akkit noone. Ebi kirkiche mooyina'on wotta aabichire tiishire we bayire waammoch aagete daqqoona aricheti televizhiine aado tuniyo qaawihe. Kafi macco waane, Kafi shiisho waane, ammo quyehe ibeetono giddeta ciinneto noone. Ebich andi beet irteena'on gogoona yibbaatoona, deshbedda ihaatiyoona, mashaamoona, kirkichooche keyo hakkimmi wodde shalligeena'o dubbiye qeejjechina'o waaneno tiya elleto noone. Ebin gogoona daammi shuuno qaawihemmi moone ta waana beeto. Halla ikke amitte manne mallexeeti ikko, ne qocoon ne beshiyaa beeto, ne kiinoon ne beshiyaa beeto, arooche wotta ne maccoona ne danaa beeto, ne ariyoon baroon ne beshiyaa beeto, ne hallee gaannoon baroon ne arichiyaa beeton. Ebi bire baatooche hundi toogetti toommon, aabichi biniyemmo bi gabbayimmo, shaaddebe, bare teknoloji shaggitooch, bare macco shaggitooch, gidde ishuune, gaawe gijjoon daniyo, bii iqqoon kuphiyo, halle macce iqqoon kuphiyo, bii giddoone bi tune. Bii iqqoon kone kuphiyeemmo? Noone kuphiyeemmo. Wotta bii iqqoon no kuphiyeemmona, macce iqqoon bi kuphiye, macca wochi biin, bii iqqoon kuphiye. Tilla indemo, Kafi televizhiino besheti shabaateni raggooch getteti eteno raggottunechino Kafi guudooch beeti ibaare beemo, politiko, ikonomina gallame qeejjeno toommooch bii hakkitu wottoon hammite. Ebiyeno wotta kidaamtooch beeti, ebiyaaf oppe iyaashe iyagiti mace cikkimta eena'o, goggineena'o, hanaateena'o, dunne kubbeena'o. Ebiye halla qaappheena'o boono bi beet beetoochenoche boshe ikichide bi akkit wottoon. Bi hallit mooyino beetete, ebino wotta xooboochena itto shichigi kuphittinone, itto shichigi gaabe ga'one inooche, koodech kuxina'o boono itimo beete. Ebe halla Kafi televizhiino qocono ciinnimuna, Kafichochita wonne mikkire yawoon, moogoon. Ebe halla, ebi dummo mimo duppe oppe iyagit mooyina'on kichi inooche bekkiuna. Nooch no heeraawone, no heeraawone ite, ebich tune baani, illa ndarooch noochi tiitmo, ubbe da'o shaggi inooche beshe desh beet mooyinon kiddi anoochi na no shappiti gangeriyo. Ashiraache shappo, and shaayooch tina ashiraachoon, ceenno ciinnimmona, ikke balla shabaa wudda asho qaawi bexxaawooch, andi bi bedda, ikka be, ciret bajet na to beddaha, abba shabaata asho baache shuunetoo, and acha uddo shaggite. Ebi gato, am shaahe maggo gaata, am shaahe kullo gaata, am shaahe kepo gaata, asho digeno qaawihe. Gitooch kuteti mo ne getone. Ebi illa, hini beeti shuunecho, hini beeti aabecho bi maayo gaata duppi beeti gaata, tab, aado hichooche be hammeemo. Wotta kashoona beechi asho aabichi deboomin dufi no, duha bi kechiyeemo. Ebich, no beeta hichiyaache, no asho hich getone, no getona ne, emmoon, sanado qannayina. Giddiito no maccoo yelli motoo no ne. Hallabe wotta kashoona bechi kabecho, ebaado hichi be getaache no getona. Xoobocha waati biin keri waati macce no gitiyone. Ebi bedda halla kano gettiyaache. Akka keeja ihaatiyaachone. Anat waja akka keeja ihaatiyaachone. Akka keeja ibaatiyaachone. Ish kechet gije ikka shich balle bire getire, qoodi gaata shimitte bire woy shabaatte bire wene. Ebine aginooch imaache be getire hiche beemi kafecho beetaache immona, illaandi konine hin qoodiyemmo. An gije kicho battono aade dabbechino qaawe beeto. Asho bi gije kichiti moyich. Bi maaco maahe. Gije bi kichit gaata ikke duude ikke bire uuche dali daggo be gaata ta hajoone, ta hajoone iinoche. Meni aadoon dabbi ekkitone. Ikkino ebi shalligoone. No andi beetooche qitimmo beetone. Hin moon shiraqqeemmo kone. Shiijjiroone getone. Ebich hin aado, aageeti raggoona noon tophiitone. No qettitoon kaachitone. No hammetoochena nooch iiche toommo qoodoon daamire. Deshakkimmo noone immi ibiroochena, no kafi maccoo mooche, konaati tine toommooch. Ammo mugato gubbotiyaanoone shendechone. Mi biiti mo beete. Illa, wondicho ki tagato ashiraache shappo. Ashiraache shappo, balla shabaa wudda asho shuuneem shuunoon, acha awuddo woy abba shabaato shuune be yagita immoyo. Ooge ebiyoona ame kaame daallo. Ame gengere daallo. Cat caappo amoona shakke ba, saayilem amoona shakke ba, gob caappo amoona shakke ba. Bi bedda itto wocci woco, oogetone. Ebi itto shiritoon qoodiye honiye. Macco waa no kindiye honiye, no maccooch no gette honiye, shuurikke honiye. I boonoti moyo. Ibiroochena no maccooch ogichi geeciimmone. Xoobocha ti shalligoon waayaane. No dabbechina'ocha getochiye, andi moyicha ano giddeto. Boono shino noono biriyemmo beete. Itaana wotta. Hin moon gaachire manjahire yeshone. Hin aado neexebe no get gaata, no kashe beemmoteen, no kashe beemmoteen, taachone getire quyoono qaawihe. No hakkitootoon halloono qaawihe. Ebanje ajendo kindimmona, emoonish kindimmona. Diqqi ikki ke ariyaanoon. Tiim shalligeena'o wochi biin, gonino bi maachi agatto, ikke gon dache ko kika lo bi gonoon hamocho maachi wo mocho waachi weetoon. Ebo mi mo halliyaache mooch. Kafecho taan kafecho, eb doone to mulloon beshiire tooche. Hin aado gutte baatoon bi neexemooch, bi qoodoon bi kechemooch. Baad aado de shalligoon manji desh awure wone getoochani. Guudi guudi de boon sho'an hin ajendo, shaggemoon la, waa'een demo yaamone. Ebine getone. Ebi wotta diq baaci kishino ashoonsha yo beetino achemmooch. Ebi no ana bekketirto, gallaame mootune gaata. No ana yalla wotta boon tijiirto beete. Itto hallaano echeto. Itto hallaano eche boono to beete. Ikke duube gub wotta no mogaatoche imone ishambo. Tune balla oogeti no aade dabbechinoot la, ittoshin buuchachemmooch ikke duuboon shaaddire wottaboon arooch woddaana gallaame gooro. Oogeti no aade dabbechinoot illa, ittoosh dabbitoommon, duuboono shikke wottetoote, aroocho shalligeenoon qoyteemmechinoon la, tijiiti hinnoono ittoosh dabbitone bishaa hi beeto. Andootta la, no maagwaat irteeno ameena'one, hallaare toommoocho gihechimoon, tijiichino getena, boono shalligoono kaamoonati shaaddeemoonona, andoonona tookki yago gedoti. Taroon la, wodde kaalli, ikke keerto waammona, no wotte waammona, tatoone, nooch bekkiyaan irto, bare ashoonan bi bekke beeto. Wodde kaalli, no kechi shuunoona, artooto woy ciino, woy ciinni taacho beeti moyina'o beetete. Ikke haan ikkecho, ikke program woy ikke haanoon dewi shuune bito ciichimmona, biich arichaano, biich bekkiyaani irteena'o, woy ikke duubet moyina'o, ciinne taachechona bitaate bekkaatteena'o beetete. Eba mooche ikke irto biich irto biich arichaache tuneban bi qaawooch beeti bi nuchoch ariche. Ebo moyina'o beemo hakkem qoodooch beetete tatoone, ebo moyina'oni boonish tijiit shalligeena'o beetete. Aroocho ikke dage shalligoon tijiit to getana boonish tijiit shalligoono are, hillooch dabbi booneka. Indoona noo dabbechinoo, boono beete tanono. Gommoochinoo boono getti beetimo beete. Ittoshi shuunoo ikkaafoo gaabe bee. Wochi wochi noon shewiihote. Duuboo shewii beetone, qannaa shewii beetone. Boono ii beet kemoode. Immoon gaachi gooree idaamuno qaawiye. Duuboo noona tunemmo toonone. Duuboon qanna immo noo Kafi Televizhiinoo wee kemiido, duuboo qanna none. Qanniti duuboon bi giddii beeto. Tunebaan, noo du'aachaana, noo Kafi duuboon ikke, baree xaa'oochaa duupheetoon, bare baree xaa'oochaa Kafi cinnee beeti duuboon. Kutkut anooche, mashaami anoo giddiyaa beetimo du'aachaa ne gaatone. Halleet shuuneet kiliippo ebi aaf aalle. Ebi aaf shuuneet kiliippo beemo gaatoona, dooshitoo, dooshinnitoo. Halloo shaddeetoo. Qaaroona waayooch gaabeeto neech, ciinooch shixxii beetoo. Ebin wotan din gooree, technology daqqoona giddiimmona. Ikkaafoon getteemmomon xurittinoona yeshi nooch iritoo bi halli beeti qoodoyich. Echachan baree yawooch noo hammito. Noo dichi daqqoon noo shaggaa nooche, noo giyeenooch duuboon. Halloo noo Tophiyee duuboon. Akka gaachaache nee aanooche. Ebin noo gaachaa beeto. Echaa noo manaa gaato and beeti Kafi duubin Wasanaachoo noo gaddamoona Wasanaacho doyeete. Siraawitich ikke guttee noo gaddamoona Siraawitichoo iyeete. Du'aacha wotta Amaari noo gaddamoona Amaari aado tuneete. Aro beeta shino halla shoonoo halla gabaana qelloo boono shalloon eboon qelloo tuushee ebattoo tuushoo tuneenoommon. Eboon mirtee noo beeteete, nooch guuchaa guutee biimmona noo hallaa beeti mooy noo beeteete. Ebi ikkinoo duuboona qan tiiti mooy noo beeteete. Ebi noo na battoo noone ubbi shuunee gaatane. Kafi qocoo shuunoo qaawiihe, Kafi qeejoo shuunoo qaawiihe. Bare baree kiliippee toommooch. Aaf beeti qaaroon duuppeetoon wochi ittachoo tuneba. And duuboo kichooch wodde shuunoo noo qaawiihe, hiyaa wodde saatoo qayina. Awudde saate kerimmi duuboo nooch aalle, ceechi kerimmi duuboo nooch aalle. Ebi shalligooch gemo qaawiihe, ebi noo aantu battoo noone. Noo aantu ne gaata. Xurittinoona woyee content woyee in baqqee toommooch, itto qannaa beeti baqqee toommooch woyee yizet gettee beeti mooyaare toommooch ittooch aahoo beete. Wodde echeetimo beete, boono ii beetimo beete, asho shunnii beetoon ubbi yaamoon shichiyaane mooyon. YouTube ga ukkimmona, Telegramooch ga ukkimmona, TikTokooch ga ukkimmona asho shunnii imacecee beetimoon shuunee bote. Ebi aahoo beete bote, ebi noo raamemmo, ebi noochone. Wondi noo getteti ashiraacho. Illa tutiimme ta bi shuunee beeti qoodoyich. Ikke moon ciinniinooch ikke shoo woddemoon bi shuunee beeto qoodooch. Waate woy halleeti iritoone gaatone ebiyaach arta. Ta tebee hammemmone. Ebin noo raamemmone. Keejjinoochina halla andoo wodde itto shirtooni boono tiijitoom shelloone. Hini marketing woyee gabiyoo umiyoo. Gijjeyoon danee budoon gamee kiccee iqqoo ittochoo gabchi hammaachote. Ebi itto shaapoone iine boono itto ittoshi batti. Asho ittoshi waan waaree kello qofiree gijjoo gijjemmo bedda itto quyee beetimo beete. Faanoommina'o amoommina'o dambeeti desh bedda waa ii noo biiroo bedda giikotee keyaache iine, du'ii iine. Boono dammii beeto ittoshi kotechi hinooche kexoo kotechi. Gijjoo wobee ii quyoote, aabichee gijjoo waahe, gijjoo beetoosh ittoshi hambote hinooche boonoommi quyoto beete. Ebi noo aahoone. Ebi noo aaheena'on noo macciree shuunemmo noone. Tunebaan amoommo maccaa noo shuunemmo gaatoona. And nooch beeti Tophiyee iqqo. And nooch beeti and gooroo shaggiti miidiyee hinno. Anchaayootina ayer saatoo SES gettee beeti kampaaniich qochee beeto. Aafti moochina 8 miliyoonoon. And dollar shaddemmona 22 miliyoonoo beddi. Ebin aabichi gudook. Baree umiye shuunoon baqqane neech oogotone. Ebich biyeeran boo beetone tooch. Macce manjoo tuna noommon. Biyoo biich manimmo nooch wotaboo Kafoo. Aadoo woddemoo qaawii hammii beeti qoodo tunetooch. Ebi bariyoo qaawiite indoona ebirteenoo indeegeenet noo maccoo. Bi waanee quyemmon, biich giddemmon. Ibaamone getiree bi keriiti waa waati macceena'o. Ebam shelloone Kafechoo noo beetaa noo aadooch dihaache immi shalligoocha miti qoodooch. Noo iritoo wondi keemone, keemoche nootoo noo raamemmone. Maccoo wotta bi waan iritoo beete getaanoon. Noo nooch beeti iritoon anihin noo beeti maggoon kettiyo hakkemmo konoon toonone. Maccoone. Ebich maccoo. Ebi noo gettaa beeti getti getoon digenoona. Noo shaggiti iritoon noo xaa'oo boono tunemmo gaata. Noo boono ciinni beeta hinaado dihe. Ebich noo mayitone noo giddiyaa beeto. Waami shiijeroo noon ittibatemmone. Eboommon kotti, eboommon duppiichi. Bishoona bishi sheeshi goona kottiti aado geto Kafi bareexa no Oromiyo, Tigro, Amaro getaati te ebomi malloona qecce aado ne geto ebin kottacha. Ebe ulle ubbe no aade ciinnechoona dabbechooch maraakeeshi chaallani. Yexxi qelle gaaho hayibo. Yechi gaa uko bulli gitto. Yechi gaa uko bulli gitto. Yexxi gaa qelle gaaho hayibo yecheto noone, no yecheto moon. Duppi inooche no cooniyoona no bushiishoona waammi shiijeroona, no hoxiyoona nooch beeton gijjo amo no halla ciire, aabich no ciire. Ebich no yechet gijjo wotta qixo waachimmo gijjon kechimmo. Amo moo tunimmo toonone. Ebich no ceegon no aade dabbechino no Kafechino. Maashara aani gibena aani no ebi echo no giddito. Ebin boono to ceemmoche. Dagtam. Illa oogicha galleto illa eka boonoshi tiiji shalligeeno ameena oona ibeeton dabbechoote boon. Arooshi beddaano noonna tookki yagoo gaddoot qanneenon ibiyoona ta Mihret Mammena Tamene Beyene boommono kaameree qoppecho Abel Tesfayena tookka ibaariyoona yagoo gadda beeton. Ebi shalligoona oyi gubbo ta ikke shalligoona wotte dane hun arosh bedda gallame goro. Nooch beeti iqqeeche no tiyemmonane. Tunaba nooch iriso iriso wotta iqqo shappaanon ariyoonanna shuune qayu aani. An wond getteeti 10 biro, wond getteeti 100 biro, maccoon shuurikka'a shuunaqqa. Gaawuchaa tiija aanish gaannecho gette beeton ibere baatooch gaawuchi iwaare hini daneere yibbaateere no uritoobine. Ne qello ne kaachiyemmone. No amitti nooch no shimboone. Aro ketooti ne hambeetena itto caajjoon, itto aayon, itto gaannoon no ariichiyemmone inooche gaawuchi shuune gaata. 2000 biro woddootoono natoochoon gette beeti ikki ashich 100 biro gette beeto ambichoon. Agenooch 12 ageno qooduwana 10 bira bidaano getona. 12 ageno qooduga 10 bira bidaano agene daggooch buro kemme beetu waane, caammo di beeto waane nana ariyoona kichuno hakkimmo gaata. Shiichi ginno arichoo gaawe gette toommo. Ebi shuune no toommooch wotta wondi getteeti gaanne shappoona, xurittene shappoo tune bekketina'o ikkikke mooyina'on wochi wochi ciicho, ciichiyo, andire mooyina'on qemi qemoona deewi qayo wotta gaannoona yesheetone ibeetoni wonditiya ellettaane. Ebich ebi gaanno dane gaata, ashiraachoona tune gaata 158 shuunecho qaawu beetooch and 54 shuunecho baach beeto. 54 shuunechoona 158 shuunecho quyi shuuni bede shuunoon 54nane no shuuniya beeto immi moo beete. Ebi gaanno kice gaata ubbiyoona taachone ta waane quyeehe ta wode goona ariyaanooch ariichiboona immi shalligooti gaata, ashiraacho ceeni gaata xurittino irto biicheetena ubbe mooyina'ona showee xiqqoono tuneba guudee xiqqoono tuneba woraafee xiqqoona beshe ino aageetee xiqqoona, Itophiyemi televizhiine aado tunemmone immi shalligo taa beeta. Illa bishi goocheenoti yammona Kafi shiishe televizhiino ne gette beeto. Kafi shiishe televizhiino no immona ebi televizhiino Kafi shiishochone. Kafi shiisho Kafi guudo beeto baach tuniyaan beete. Aageetee daqqoono tunaba showee xiqqoona beeti Kafi shiisho tunaba halla hini showooch shiije i baddammi beetina'o boono shiino ciinnemmone immi shalligoone taachi beeto. Ebe no tiijjiti shiisheena'o woye macceena'o ikkote woye ibere iboono shuune gaata, andi hini televizhiino andi beeti daqqoye damba wodde shuunoon shuunemmone immi shalligoone taachi beeto. Kafi televizhiino andi bi shuune beeti shuuneena'o wonde tiitoommona, bajete shappooche tiitona biichi beeti iqqoon kichi shuuniyaanoone shuuniya beddemmi wodde mooyina'o beeteete. Taach miidiye shuunoon ta shalligimmona wodde moone no shalligiya beeto. Beteley andi hini teknoolojina yeshe ibeeti mooyina'on no ciinnemmona wodde bushiishe woddechewa beeti bushiishena'on bare shalligooch daamme mikoote mooyina'o beshe beeti gorooch, shiijeerena'on aalliyooch shuune beeti shuunena'o beeti gorooch, hini televizhiino ebi mooyina'on iberoon gaxxi maccooch bekkiyona, showooch bekkiyona, aageetooch bekkiyona, wodde heeno kaachemmo bi tuneti qoodooch, ebi televizhiine toommooch bekkimmi kuxina'o koonjo immiqi boono shuunemmo gaata, dego boono geddimmo gaata, yaabechina'on boono deggimmo gaata, halla ikkikke bekkee beet iriteena'o bee gaata. Hano gidda bee gaato tuneba. Halla bare mocha bekkee beet mooyina'o bee gaata. Ebin tachi boot. Ebine hambote mi kato bekkee beemmo gaata. Ando hini televizhiino wodde daqqooch bedde immi shalligoone taachi beeto. Wotta daneton, illa shalligeena'ooche, ittoshi wodde mooyinon daammitoote ibeeti gibeno no ana beete. Ittoo mooche na, ikke qaaqqo, ikke ciifo bi hakkeeto aaxxanone woy ikke kisho bi hakkeeto koppiyaanone immoommon, nuuna ikkootta yeshaa no goti gaata, amoommi maggoone getteet moon tookki shaaddo no hakkeem qoodooch, boono tiiji shalligooche no, no daneto, eboommi mooyo tunet qoodooch agatone, wondella, tiiti shalligooche ikke moon tiijooche ta shunneto, aabi duubo wottote, wochooche ikke ashichi duubo geddiyote ibeeton, gurmaasheena'on ibaariyo no qoco turiizime kooree kexina'on, ubbe dubbiyoochon beetina'o qoce turiizime kooree kexina'on, niyechina'on, ariichina'on, eboommi shalligo boonshi beeti gurmaasheena'on tuneba dubbechina'on, boonoshi ikke shaadde boono aaf hammeemmooch kisheche deggooto geddi gaata. Eboommina'on qero hakkeem shalligo beet qoodooch agatone. Eboommooch tokko njooga dooti. Dabbiyoona no hammeemmo illa, halla, Kafi guudooch beeti indinde mooyina'o beeteete. Illa Kafi bi ariichaa beeto, bune dane xaa ebi tuno naane, and illa kiinon, kuppino shaaddeemmo ame hiinoonaane, ittoo mooche na miidiyo geddi beet kaapon. Ameemmi taatoona geddo hakkaanone. Illa bi ariichee beeto illatte miidiyo woy aado awuddinne taatone geteena bi shalligee beeto. Ebi amooche kepho bi geddi bee qoodooche ooge heeno kaayo bi hakki beet qoodooche getone. Kafi bune dane xaa ebi tunon no miixiyeemmo. Ebi aadoone getonone. Ariichina'on no deewoona. Qoppechina'on no deewoona. Shuunoone wekkiyoona aadoona ooge mooyin shuuno hakkaa bee qoodooch aroona shaahe mooyina'o toommooch illa ekka ekke shalligo tiijiboon gashta. No aree dabbechina'ot noochiche ta adero beete. Koodech kuxina'o boono kotee toochina. No Kafa ubbe moo qaawihe. Umiyo qaawihe. Xeppe umiyo qaawihe. Iiwo qaawihe. Doyo qaawi qaawi amo aallon. Tunebaani hammi hammi ayinooche koonaat tune yeshee beeti mooyina'on keejje mooyina'o toommooch adera ideeti no qoyiteemmochina'o. Ikkino Kafi umiyon duppaawote. Booni tumo beete. Guttinoochena Kafi televizhiine moon duppaawote. Ideete. Keejjinoochena Kafi televizhiino beeto yewotta no koonaati tine inde mallee toogoto. Bunoone bune toommooch kuppheree shuuneboti. Ebi gaato baaddaxxi boxxo tunaano moon gooro shaggiti yawon gaacheree. Aageto gibeneemmoommo and biich beeti ikkikke woruwaatee mooyina'on bi shooteemmoommo tuniiree shuunebote boonon adero beete no biin daammeemmonone. Illa no aadee dabbechina'o, ebi no geemmeeti shalligoon digenoona. Hini no prograamooch beetina'o teeji shalligoon daamoona. Boono beetoocha boono iyaateemmooch. Boono booshiyooch boono getteemmooch. Hin boono qoodon boono kecheemmooch. Adera yaabe. Hin aadooch danoona. Wee hin xoobo danoona. Kafi televizhiineechi maggoon. Kettiitina'o. Shalligoona gatun. Kettiitina'o. Noochone ittoshi too noone aro ittoshi too noone. Shapto no daakkeemmone. Ebi bedda qaaro giiti. Qeejeena'ooch. Goodech kuxina'ooch. Ciinnim kuxina'ooch. Ibiroochena. Ebi bedda no wotta. Ebi shalligoon tiiji nooche. Kafi televizhiino. Qeechee beegatooch immi shalligooch beddaha hammitina'o. Ebin beegaano beshetina'o. Ebin beddaha bi wotaaniich dabbi beetina'o beddaha nooche naadiya bedde yaabe nooche naachi no qannayon. Ebich no hijjemaga gondiyache miret tatachochna bi bechit. Oogichaa galleto illa. Ittoshin oogichaa galleto shunnahon ogget no aadee dabbechina'ot illa. Ebi ubbe maggi shuuno illa. No obbicho tuna qoodooch ibaroona ebi geppon tookkiree beshebone ebi duuhon tookkiree tu'oone immi shalligo illa no aadee wocho tuniyaabe hanaachi qannayon ebi yaabe yago geddet Taammene Bayena, Taw Mihiret Maammena eboommo no kaameree qoppecho Abel Tesfaay na ibariyan yago no geddeto nuuna tookki ciirooch beddetoch yago geddetoch mullooche galleto diggo tuneba.